Законопроект об парк-отеле, значит, угроза демографическому балансу в Абхазии. Какую угрозу несёт парк-отель для Абхазии? Простите, пожалуйста. Какую угрозу несут в нашем демографическом процессе туристы, которые находятся на территории Абхазии? Сотни тысяч туристов. Они что, угрозу нашей демографии несут? Или наоборот? Они нас двигают вперёд. Ведь наше население зарабатывает, государство зарабатывает. Страна в экономику, в копилку экономики идут огромные деньги. Посмотрите, как вопрос, под каким соусом подаётся, под какой плоскости подаётся. Так что мы уже третий раз сегодня собираемся, и очень много, Ҵаулоуп азҵаара ари, цивилизациатә зҵаароуп. Избанзар, адемографиа ҳаналацәажәо, нас иҟан ажәларқәа, урҭгьы, ишԥасҳәара, гәыӷра рымазар ҟаларын, ииӡаахьоу ыҟами, ажәларқәа иахьа аҭоурых аҿы иаанхаз, урҭгьы анцәа ииҳәозар ҟалон, ишԥасҳәара, игәыӷуан, аха ииашам амҩа иқәлазарын, аҭоурых иқәнагеит. Абри ауаа нырацәахалагьы иаразнак аекономика иаҳа еиӷьхоит ҳәа уи ҟәыӷара ажәаӡым. Избанзар, нас ишәарҭоуп, даҽакала уҳәозар, уажә иаҳҳәап, Европаагьы ауаа маҷымхази? Ауаа анмаҷха, нас уи, амедициноума, економикоума, ахәаахәарҭақәа роума, зегьы ԥсыҽхо иалагеит, ақалақьқәа, ишԥасҳәара, ауаа маҷхаӡеит зынӡа. Уи хаҭала издыруеит, уажәы зегь сыздыруам, аха Франциатәы аҭоурых здыруеит, избанзар, сара лабҿаба избоз ауп. Иаҳҳәап, 10-15 шықәса раԥхьа иҟаз, са саннеиз уи иҟаз, уажәы иҟои? Иаҳҳәап, ақалақьқәа ыҟан уажәы шәки бжаки нызқь ауаа хынхо иахьа. Усҟан 10 шықәса раԥхьа автобуск заҵәык акәын ибжьаз, избанзар, ауаа ыҟаӡамызт. Иахьа зқьи реиҳауп, автобусқәа рацәахеит. Амигрантцәа рылоума ишаауаз? Убриоуп. Амигрантцәа. Убри шәҳәеит. Аиеи. Абри аиммигрантцәа рыла аекономика ҭыргеит. Аха ртәыла рцәыӡоит. Ирцәыӡхьеитеи? Ирцәыӡхьеит. Ирацәаӡаны иубаратәы иҟоуп иахьа, ауаа рацәаны иааргеит, ииашоуп, амагазинқәа аус руеит, ирацәаны, ишԥасҳәара, автобусқәа ҟалеит, агьигьы ҟалеит, агьи зегь ҟалеит, аха афранцузцәа абаҟоу? Афранцузцәа рҭыԥ даараӡа иаҳа имаҷхаӡеит зынӡа. Иабаҟоу рбалет? Иабаҟоу рбалет, Дунеи аҟны зегьы иреиӷьыз абалет дара ракәымзи змаз? Иабаҟоу рсимфониа, иабаҟоу рлитература? 30 тысяч апартаментов, Так. Это минимум 60-70 тысяч человек. 60 тысяч, да, правильно? Такой минимум. Расчёт идёт. Ну. Совершенно верно. Это население 60 тысяч нашей столицы. Людей.